Halai shong papa ka, chin Mokokchung Phom Baptist Attoi Nanglak te pa tawai, Jesu Krista phachi pam ba salam tan hui nyi ba. Haba hibak mai tang ba ka ka ang ka man gi shu nyai, hada jo sha ang gang lek ha ka ing ya ya dai ba nang ka. Chin makai ni ya ba hibak gang ban hak ka nyi ba, ha nang ka chin pung thai ba yo ba ni shu gi Attoi gai du, na ngai je sho, ma ba kai ba lam gai ju, thai ba yo ba ni shu ba nang ka. Sha ang chin pung ha gai, virtually. Sha ang social media lam lo lo ka, WhatsApp ka gai du, na ngai je Facebook ka, YouTube ka shai, haba gai ka ang sha han dai ba, Attoi lo lo wi, na ngai je nyulum ba chai shai haba gai, tek nyi ba. Haba ai ma shin yo sho, chin pung Mokokchung Attoi sho Youth Department, Youth Service na thai ok ba nang ka. Hakai, virtually, ka ngai sha phone ka mani han dai ka du, shai chin a youth pastor phe ba nang ka, long i mong mai shi, haba hibak ya nyi ba, hada ngai hang lam nyi ba, chin pung hakik na bong dai cha ong, thai ai cha mi na kham cha ong, hakai ba mot hu mai yo, mui man tang han. Shai long i mong lam ta, haba ka ngai sha mani chin ma han dai nyi ba. Chin a youth pastor ngai ka, ka ngai sha mani han ka du shai i sing ka ngai, ma ba kai ba sha i han yo, sha ang ba hibak gang ban ai ma, haba ma kai ba sha i cha mai han shai ngai ka ang ka, pho pai, kha mai haba kai, hibak mani tuk te ge, hai bak ka ngai ka. Ka ang i mong ka shu ba sha lam han ai nyi ba, haba han dai da ba, chin ma haba kai, hibak mani ya ai shai ka ang sha ngai gan nyi ba. Ngai shini ya, hai wa shai, expository sermon, exegetical, na ngai je textual sermon kai ba, hai wa ni e koi, lai hang la bai ni e ka han. Ha jong simple, sho lo i, hada sho, hang chin i nying han shang ma, mong nang thung ba kai ha, ya ka han. Ngai, ngalai sha ka, shak ba gai shi, hada sho. Shini ba sermon ka, lak ta gai han shi ngai shi ngai lai hang hak ya mai nyi ba. Haba ya Shong ba Ung ba the lai pong 19, lai leng 11 ka pa ngai, haba kai chin i e han. Halai Elijah shai u e nyi ke, Elijah shai u haba kai e nyi ke, pronunciation hang lam lo lo nyi ba. Ha nang ka, halai Shong ba Ung ba the 19 ka, ba ba long i nyam tai han dai da, na ngai je la gang tu e, ga kai pha kai mong ma ngai, mong yam da, haba kai nyu ba hibak ka, ka gang ga mai ba ba ka ngau hak i nyuk ba haba nyi ba. Ha nang ka ngai shin i, chin ma han dai ba haba sha ma ka, God in the midst of pandemic shai, haba ka han u nyi ba, chin a sha ka e je, sha ang ba cham tin haba chi am ka ka gang shai i han gai ba ki, na gai je sho, po tong po lo hibak ka ka gang shai, God in the midst of pandemic. Na gai je sho, God in the midst of trials and circumstances, shai u chin i haba ka e ok han. Ha nang ka chin i ma cham haba lai ka gai han shang ka, lai hang haba ka e nyi ba, Shong ba Ung ba the 19, lai leng 11 ka pa ngai. Mani lu shi nyi ba, ha jong e sha. Shambuu pa i ba ba ka, gam tu hada Shambuu pa lai ka shang ai yong tu. Mi he nang ka Shambuu pa hatau pa i tai ka han shai e. Hai bak ka long i gong ko shi gang lek lek ai, ka shang the phau ai, yong nyu the khi ma phau de ge. Sha jau haba gang lek ai Shambuu pa na nyu. Gang lek lek phai ka sho pati gek, sha jau halai au Shambuu pa na nyu. Pati gek phai ka o gam, sha jau halai au Shambuu pa na nyu. O gam phai ka i nyai nyam i ngau hak gam ai, nam mai e. Ma cham Elijah i ha tan pa, ba bai ashak shu ai, a nai the ka chum ta gam ai, yong sha sha ta nai yong. Hai bak ka ngau hak ba ba ka, Elijah, nang hatau ai mi hi leng nya shai e. Ba bai chang ai, ngai ya Shambuu pa cha yong ka gang ai man ka long i nyak ai kan ba sha nyak. Sha jau Israel a mi nang ma gang ba sho ba yak tek. Nang ai mui thu ta pa nai yak tek. Hata nang ai thi pu thu pa che tek te ke. Sha ang ngai mun au ba khi. Hata sha ang chum phung i ngai au che tek nang yam nyi ke shai e. Ba ka gang hata Elijah chi chi chau dai ba haba hak nyi ba conversation. It's a dialogue between God and Elijah. Chini pu sha ka yam hei che Elijah ya ba ba last prophet to ba thi pu Israel ka nyu de ge. Hada ba ba ya, ba ba lai sha nyak thei ba ba ka yak tek te ke. He was rejected by his own people. Hada sho ba ba lai so ka le ba ba ka chang tek te ke. Hanang ka ba ba tai long i nyam tai da long i lagang tue, gakei phakei, haba kei yong sha lai cho shi, haba kei nyu dege, hai bak ka kagang ga mai paba kei nyuk dege. Hana ka ngai shang ihu bo. Kagang malai nyi ba, nanga je paba malai ang yo, se chini yasan thama de se nang ok ba. Hagei cham tin coronavirus sumai, oro simong ti ba long i nyege, oro simong haba tin i pa de nyege. Nanga je yang nyu te long i lomo i nyege. Hai bak ka kagang malai nyi ba yo, paba thong ang tai ba hi ang. Nanga je paba ya mong ni su ba hi ang. Paba pha chi kam tai ba hi ang. Nanga je paba lai mak ka phang tai ba hi ang. Se chini long i hang ko kai ba nang ka. Long i question after question chini gai nyi ba. Ha chong ngai sini ihu bia. Elijah i tai ba, kagang haba, padi gak pa ka nyi ba gai la. Haba gang lak lak pa ka nyi ba gai la. Nanga je haba yong te phau pa chi am ka nyi ba gai la. Se paba i tai dege. Ha chong ba, lai hang ka chini le ka gai sing ka, God does not arrive in the wind. Kagang haba gang lak ka na nyu ba ki. Nanga je haba padi gak pa ka na nyu ba ki. Haba o ka na nyu ba ki. Ha chong kagang nan ma ngau hak ga mai paba ka e dege. God was present in a gentle whisper. Sai haba ka chini yo nyege. Hanang ka e ba ka ha. Sang a lockdown gai dege. Phop som na thai nyu. Nanga je phop som a kamai pun dek dege, sai chini excuse leng ngai. Haba kei chini long i, sa lam the lam a, lam a ngai, chini excuse after excuse chini leng nyege. Ha chong ngai ihu bia, what if? Kagang nang i tai ba ka na nyu jam ma kei. Kagang nang i tai ba kei ha. Nang i ha tawai nyi ba gai la sai tai ba kei na nyu jam ma kei. Ngai sini haba question jen ma phiu nyi ba. Ngai youth department am ka, e ka du sai ba nang ka, ngai na the na la the ka. Chin mukuk chung atoi le nyu ba the la ta ko haba thung hui nyi ba. Sang haba pandemic ho mai, lockdown gai ba ho mai, long i sang i ba ka ha ka mai pun tak tak ke shutdown gai dege. Ha chong ngai ihu bia, God is still the same. Kagang a na jai nyi, kagang a na yai ya. Ha chong ba, kagang i paba i tak ba tau lam the, just the nature of how God works. Haba mun yai ya bai, sai chini haba ka nyeng sa. I ba ka ha, chini tai nyi ba, kagang a phop samai mun nyi ba ka ha. Kham samai tai chi mun halai kagang pong nang kai. Nanga je kagang a sa halai mun tan nang kai tai nyi ba. But what if God was not present where you expected him to be? Kagang a nang i tai ba singai na nyu jam ma kai. Haba chini, mong ka mai si pong ta ba chini, yam han nyi ke. Sang ba hi bak ka, i ba ka ha. Nyamai hanai, lagang tu e ga kai phakai nyuan hi bak na gai ang. Ha chong ba, kagang chu lo i yam sa. Ngai sung nyu gai si, ministry ka, kagang ching leng ka, kagang ka su ka chong pho ba ta ko, haba ka i hu nyi ba. Hi bak long si sung ka chini, mi ka mona chong gan nyi ke, mi ka mona ha gai tak tu, ha gai tak se long i, haba ka nyi ke. Haba e pung ba na gai, mai dege. Ha chong ba, what if this time? Sang ba hi bak gang ba na, chin pung or sumong, la phan, lengai lai han. Chin ai yang nyu, lum cha yang nyu chom, mai si nyok ai te an hi bak. Gai ba hi ang, se chini. Haba kai te e tang nyi la. Haba long ba, question hak, phe ba hak chini, ya sa sin yo. Ngai ba kai ha. Kagang a antu lai le tai da, tai lu wai na shu. Ha chong ba, God is present in a gentle whisper. Ngai kagang ka phop ta ke, kagang sang ba hi bak gang ba na ma kai ba yo, mong i na yo nyu, tai chong tai i na kam nyu, sai ngai kagang ka phop ba nyu sing ka, kagang ngai ka haba ka e bia. Ngai na yai ya nyi, ngai na jai da yang bi, ha chong ba. Ngai hang ko nyu ka, ma kai tau ta khan, nanga je ma ba sa lam ta i han haba mo na yai bai, sai kagang ngai ka, mong ka hak sa hak bai dege. Hanang ka, i ba kai, God is not under lockdown, or God is not quarantined. Lang ha ta lang bai ya quarantine gai ya, lockdown gai na shu. He is still at work. Kagang i tau dek nyi ba, hang ko ta ka sa, i nyi ba sang o. Ha chong ba, chena a si, kadong nyu sa chang ka mo na mong su si, kadong nyu si nyak ta ka mo na mong lam si nyu ba nang ka, are we missing that voice, or are we not able to hear the gentle whisper? Kagang i ching ka nyuk pa, here I am, ngai ha ma nyi bai, ngai a amai or sumong ka nyi bai, ngai a na ngai yang nyu ka haba ka nyi bai, sai i ba haba ngau ba, chini na tan nyu wai la, chini haba chom mai si ta i tang sa. Halai i ba kai, Elijah ya long i, si nyak thei pa ba ka, tu phong, sokali pa ba ka chang tuk, mi i mong lam, ma tai ta haba ka nyu ba hi bak gang ban hak ka, long i lagang tu i nyu hi bak ka, nyom tai han tai da nyu hi bak ka, kagang ngau ma pai da pa ba ka nyuk ta ke. Hanang ka sini o, chin pung nang lak ta sung nyu gai si. Mi nyom ai han ai, mong man ai chong ka chong. Chin kagang Jisu Krista ya ba ta, Jisu Krista ka hanglam ba ta, mong na man sha. Nyom ei hanei na nyu sha. Let us choose faith over fear. Nyom ba mi a, hanglam ba ung che sha chini. Hada show, shanyak hangko li gai ba nang ka, chin pung nop ning po wei, mi hi tuk nya. Chin shanyak e ba kai ha, chin ei yom ya, ha ka ing gai ba nang ka, chin i po wei a. Chini a case mashik gam ba yo. Chini a malei mashik ti ba yo. Chini a show ma kai yo. Uam sham ka, haba teni yap ba yo, she haba kai long i mong shu nyi ba. Nang a jam media ka, news ka, sha chang lam lo, lo ka long i mong shu wei chin pung haba kai long i nyom ei hanei, ngai nyu nyi ba. Ha chong ba ngai i hu bi a, nop ning po wei. What if we stick to the word of God? Ka ngai sha ka yom jam ma kai. Ka ngai sha ka mi hi e nya. Ka ngai mi hi la nya. Haba kai ba potong polong ba hi bak ka, cha cha ba hi bak ka, nyom ba han ba hi bak ka. In the midst of crisis, what does God has to say? Ka ngai mi hi e nya, pa ba lai sha hu mei she. Chini yom han long i shung nyu nyi ke. Mong ngai. Na gai je, shi ka dong nyu ka nya tai nyang ei. Ka dong nyu chu tai ka mo na haba kai na nyu sha, na tai sha. Ha chong, lang ha ka tai nang ke sha. Haba kai ba hi bak gan pan ka yong chong. Ka gang i mi hi i nya yo. Pa ba lai sha ai jing ka mi hi la nya yo. What are the promises of God? Haba promises sa ka ang i la ba mi hi ang. Pa ba ka hanglam ba the, pa ba ka gai ba the ka ngai yang han, ngai chung han, ngai ning shi ngai shi ge hok hok nyi bai she. Ha the sha chang ka chini mong lam sha. Ha the sha chang ka chini mong shu sha. Instead of conforming ourselves to the pattern of this world or the news of this world, let us be transformed by the renewing of our mind. Paul i, haba kai Rom lai bong an ba nyi ka i ba kai ha. Do not be conformed to the pattern of this world, she i ba kai. Ka dong nyu chu tai ka, ka dong nyu, nyu hi chong ka, ka dong nyu sha chang ka, nya tai nyang ei ta nyu. Ha chong pa, na ngai mong ya ya bai, lang ha ka, mong che lai ya ya tu, she pa bai thung ba nyi ba. Haba kai ha. Ngai e nyi bai. Chini sha ang i ba kai a, lot of question long i phe ba nyi ba. Ka ang malei nyi ba yo. Nang malei le tai ba. Nang a ngai man nyu ba che she long i nyi bai. Ha chong ba, I want to confirm this today, young people. Shu nyu a chi the la ta ka, God is with you. And God is fighting a battle for us. Sha ang ba haba pandemic, haba coronavirus o pai tai sha sha. Haba te ngai nyu han shi ngai shi ngai. Ha chong ba, sha ang ba hi bak ang pan ka, chen hang kon nyu ka ka ang ei ma ba sha chang shu nya. Haba yo han ba a shi ing shung nyu ki. A shi ing shung nyu ki. Ngai i ba kai ka ang tau na dak nyu. Pop sham na tai ba nang ka ka ang ei sha na bang nyu she na ngai. Ha chong ba, ngai ka ka ang ei sho sha hak e bia. God is looking for a place new to spark off the revival fire. Shi ngai ka ka ang ei sha hak pai de ke. Ha nang ka ka ang ei sha ang a shing yom nyi ke. Shanyak yom nyi ke. Haba lang ha o lum pa an shi ngai shi. Ngai hanglam nyi bai, hada ngai mong lam pai gong haba kai ka ang ka. Ki Suleiman ka ngai ha i nyi bai. Haba pandemic, haba coronavirus hi bak pai tai phai ka. Lam phe li ya ya ba chong kan. A tui ta ki leng ka gai tu. Chine oro shimong ka. Na ngai chine nyu lum pa cha yang nyu ka. Tuk han. Hada ka mai. Chai lai ya ya ba long i chong kan. Ha nang ka, mong lam na ma tai nyi ba. We still have hope. We still have faith. Hada show. Chin chin ngai shi, ka ang i, long i ta kan oi nyi bai, future nyi bai, ha nang ka mong na man sha, ka ang ei sha ka yom sha, ka ang i, haba ka Elijah ka i ba kai ha. Halei, halei na gai, ha chong ban nang ngai man nyi bai shi, ngai man ba hak ga mai ba ba ka i ba kai ha. Shanyi ka ang i chin ka nyuk nyi ke, ha nang ka, na thi na la the. Shamai haba kai, kap shi, mong shang ei, ga kai pa kai, la gang tu ei, nyam tai han de de, ta nyu sha. Ha chong, nyi chai, ka ang ei sha yom sha, ka ang ei sha hang ka yong sha, hanglam ba ka yong sha, mong lam ba ka yong sha, gong ko sha, ha ki chak de shung de sha ma, ha ki mong nang thung de sha ma, chi jama, believers, hada show, sons and daughters of God, haba or shimong leng ei le u khan she, haba kai. Solo i gai chong, shi shi lang i gai chong, ngai ka ang ei sha hi bak man i ai chin ma han de nyi ba, ngai hanglam nyi bai chin tan ba ta ka mai ka ang i moi man han. Amen.